In wéet kajnáalile'ex, jach ma'alob sáastal k'iin. Ti' le téen je'ela' juntéen más k ts'áak te'ex u ya'abach Dios bo'otiki', tumen ka cha'ike'ex k'uchul tak ta tanaje'ex uti'al k ts'áak a wojéelte'ex le u ts'ook yéetel k'a'ana'an ba'alo'ob ku yúuchpajlo'ob way k lu'ume'ex yéetel ti' tuláakal yóok'ol kaab. Bey xano' ma' tu tu'ubul to'on ti' k éet lu'umilo'ob bija'ano'ob meyaj ti' uláak' náach tu'uxo'ob, túuxtik jump'éel k'uben t'aan ti'ob. Kexi' ka xi'ik jach che'taj ma'alob ti'obe'. Bey túuno' ko'one'ex káajal yéetel le k'a'ana'an meyaja', ku ya'alik beya'. Le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán, yuum Mauricio Vila Dosal, yéetel Varma Buddharaju, máax jo'olintik le empresa ku k'aaba'tik Ksquare, jump'éel noj mola'ay u meyaje' leti' creación, diseño yéetel u beeta'al soluciones digitales uti'al le u mola'ayil empresarios, tu jets'o'ob u múul meyajo'ob. Le je'ela' uti'al u p'áatal k noj lu'ume'exe' bey jump'éel noj lu'um tu'ux jach che'taj ma'alob u meyajta'al le desarrollo tecnológico tu yo'olal le u beeta'al yéetel u ts'a'abal ma'alob ka'ansaj ti' tuláakal le máaxo'ob u meyajo'ob le je'elo'oba'. Bey xano' bey u chíikul le noj k'a'ana'an meyaj ku jo'olinta'al tu yo'olal jets'lil kuxtal, ku jo'olinta'al tumen le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán, yuum Mauricio Vila Dosal, yéetel kajnáalilo'ob. Beyo' tuláakal kajnáalilo'obe' láayli' k tukultiko'ob ti' kaja'ano'on ti' jump'éel kúuchil tu'ux yaan jets' óolal. Le je'ela' ku chíikpajle' tumen ti' mix máak ku yúuchul k'aak'as ba'alo'ob yéetel le kuxtalo' jach che'taj ku yúuchul ichil jets' óol tu yo'olal le k'a'ana'an meyaj ku jo'olinta'al tumen Seguridad Pública. Le je'ela' tu yo'olal jump'éel xak'al xookil meyaj beeta'ab tumen Seguridad Pública Urbana yéetel jo'olinta'ab tumen le Instituto Nacional ti' Estadística yéetel Geografíao'. Way tu noj lu'umil Yucatane' yaan 149,000 túulul nukuch máako'obe' ku meyajo'ob, maanal ti' leti'obe' ku ya'ala'ale' 78,000, u 53 ti' cientoe', leti' xiibo'ob yéetel u yalabo'ob ku ts'a'abal ojéeltbile' maanal ti' 70,000 túululo'obe' ko'olelo'ob. Bey tu ts'áaj k'ajóoltbil le u xnojochil le Servicio Nacional ti' Meyaj way k lu'ume'ex, Iraís Barón Zermeño. Bey xano' le u ma'alob k'a'abéetkunsa'al le tecnologías de la información yéetel comunicación, bey xan apuntes ti' neurodidáctica yéetel nu'ukulo'ob, le je'ela' uti'al u páajchajal u más ya'abkunsa'al tuláakal le u noj tuukulilo'ob ka'ansaj xook ku ts'a'abal yéetel ku nu'upul ti' tuláakal le ba'axo'ob túumbeno'ob ku k'áata'al tumen tuláakal le meyajo'ob ku beeta'al way yóok'ol kaab, leti' jun jaats ti' le tsikbalo'ob kun úuchul ichil le noj k'a'ana'an meyajil ti' le téen je'ela' ku k'aaba'tik Fundación Telefónica Aprende.mx. Le je'ela' jump'éel kúuchilil much'ba'ob yéetel tsikbal uti'al ka'ansaj xooko'ob, meyaj ku jo'olinta'al tumen le Secretaría ti' Educación way tu noj lu'umil Yucatane'. Bey xan ku ts'a'abal ojéeltbile' le áako'obo' jach che'taj talam u kuxtalo'ob kitak le kéen síijiko'ob. Tumen le je'ela' táanile' ku jóok'olo'ob le kúuchil tu'ux ku síijlo'obo', ku ts'o'okole' ku yantal u jóok'olo'ob ichil 30 tak 50 p'éelel centímetro u taamil. Bey túuno' u k'áat ya'ale' tak cinco téenel le sajbe'entsilil ku máansiko'ob uti'al u páajchajal u jóok'olo'ob túun. Bey túuno' le kéen ts'o'ok u jóok'olo'ob yóo' beje' ya'abach u téenele' ku lu'uk'ulo'ob men kaaxo'ob, ku lu'uk'ulo'ob tumen ch'íich'o'ob yéetel ma' xaane' tak ku pepe'cha'atalo'ob tumen máako'ob. Tu yo'olal le je'ela' jach che'taj k'a'ana'an u kanáanta'alo'ob. Bey xano' uti'al u páajtal u kanáanta'al ma' u yantal le hongos ku yantal tu yo'olal le u k'iinilo'ob je'elsbaj wa vacaciones ti' le verano, tu yo'olal le sen ooxol yéetel le u yúuchul ichkíil chéen je'el tu'uxako'ob je'exo'ob piscina, yéetel ya'abach u téenele' ku máan máak xma' xanbilo'ob, le je'ela' ku beetike' u paak'al le k'oja'anil wa bacterias ti' leti'obo', ku ts'o'okole' le je'ela' ku beetik túun u yantal le hongoso'. Tu yo'olale' ku ts'a'abal ojéeltbil yéetel ku beeta'al u k'uben t'aanile' leti' uti'al u páajchajal u yokol juntúul máak ichkíil ichil jump'éel piscinae' táanil ku tíix ja'alt uba, ku ts'o'okole' le kéen jóok'ok xan te' ichil le piscinao' láayli' ka u tíix ja'alt ubae', tumen le je'ela' jump'éel bix u meyajil u kanáantik u toj óolal tuláakal máaxo'ob. Bey xano' lunesake' káaj way tu noj lu'umil Yucatán le campaña ku k'aaba'tik Hepatitis Cero. Le je'ela' ku jo'olinta'al tumen le Club Rotario Internacional ti' Latinoamérica. Beyo' uti'al u jo'olinta'al u kaxta'al le k'oja'anilo'oba' yéetel u ts'aatáanta'alo'ob. Bey xano' ichile' leti' u kaxta'al u ts'a'akalo'obo'. Ba'ax ku kaxta'al yéetel le je'ela' ka p'íitkunsa'ak le u sajbe'entsilil u yantal u k'oja'anil cáncer ti' hígado yéetel cirrosis. Bey xano' u ts'a'abal u muuk' yéetel conciencia uti'al u wíinklil máak uti'al ma' u yu'uba'al le yaajilo', leti' le k'uben t'aano'ob ku ts'a'abal tumen le Organización Mundial ti' Toj Óolal uti'al tuláakal máaxo'ob nuka'aj antal u mejen paalalo'ob yéetel le kéen ts'a'abak chu'uch. Le je'ela' leti' tsikbalo'ob kun beetbil ichil le jejeláas tsikbalo'ob ku k'aaba'tik Parto Digno yéetel Respetado. Yaan u beeta'al le je'ela' tu k'iinil 2 ti' u winalil agosto, yaan u káajal las 8 sáastal te' auditorio ti' le Unidad Médica ti' Alta Especialidad ti' le Instituto Mexicano ti' Seguro Socialo'. Bey xano' u kaxta'al u yantal le creación literaria, u ts'a'abal k'ajóoltbil tuláakal le ba'axo'ob jach che'taj k'a'ana'ano'ob ku ts'íibta'alo'ob tumen le escritores amateurs yéetel u ts'a'abal k'ajóoltbil xan le náayo'ob tu yo'olal le tsikbalo'ob ku beeta'alo'ob yo'olal le ts'íibo'obo'. Le je'ela' leti' le ba'ax ku kaxta'alo'ob tumen le colectivo ku k'aaba'tik Letrantes. Le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán, yuum Mauricio Vila Dosal, tu jo'olintaj u káajal u k'a'abéetkunsa'al le granja solar uti'al u páajchajal u k'a'abéetkunsa'al energía limpia ti' le empresa Dunosusa tu'ux uti'al u páajtal u beeta'ale' táan u xu'upul 750,000 dólares. Bey xano' le subsecretario ti' Energía way tu noj lu'umil Yucatán, yuum Juan Carlos Vega Milke, tu ts'áaj k'ajóoltbile' yaan 24 p'éelel permisos uti'al u páajtal u beeta'al jejeláas u noj tuukulilo'ob meyaj uti'al u k'a'abéetkunsa'al energías limpias. Le je'ela' yaan u p'isk'antik le planta Mérida 4, uti'al u páajtal u beeta'alo' u ya'ala'ale' yaan u káajsa'al ti' le ja'ab ku taala'. Bey xano' le ka jo'olinta'ab u káajal le noj k'a'ana'an meyaj ku k'aaba'tik Caravanas Diferentes te' tu kaajil Progreso, le u xnojochil le DIF Yucatán, María Cristina Castillo Espinosa, tu ya'alaje' le je'ela' ku ts'a'abal uti'al u k'ujsa'al u yutsil ti' tuláakal le kuchkabalo'ob máaxo'ob ku kaxta'ale' u ma'alob toj óolalo'ob yéetel u yantal jump'éel kuxtal máas jach che'taj ma'alob ti'ob. Bey xano' k tsikbaltik ti' te'exe' je'el máaxake' u yojele' le peek'o'obo' ku yila'al bey jun jaats ti' jump'éel múuch' láak'tsile'. Ba'ale' mix jun téen k'a'ana'an u tu'ubsa'ale' leti'obe' ba'alche'ob. Tu yo'olale' ku yantal u súutukile' tu'ux ku yantal u muuk'o'ob xan leti'ob. Tu yo'olale' k'a'abéet u ka'ansa'alo'ob yéetel u kanáanta'alo'ob, u ka'ansa'al k'a'ana'an ba'alo'ob ti'ob tumen ba'ax ku kaxta'ale' leti' u yúuchul múul kajtal ichil ki'imak óolal tu yéetelo'ob. Bey túun in wéet kajnáalile'ex, ichil le súutuka' táan k bin, ba'ale' yaan k jan ka' suut, pa'ato'one'ex tu ka'atéen. El Gobierno del Estado de Yucatán puso en marcha la primera etapa del programa Médico 24/7 en el interior del estado, el cual te ofrece orientación médica gratuita y medicamentos para que tengas atención durante los días, noches, fines de semana y días festivos en los que esté cerrado el centro de salud de tu comunidad. Juntos transformemos Yucatán. Gobierno Estatal 2018-2024. En las zonas más marginadas del país, ella, él, ellos, ellas y todos te necesitan para seguir estudiando. Tú puedes ser su héroe. Inscríbete como líder para la educación comunitaria del Consejo Nacional de Fomento Educativo. Obtendrás desarrollo académico, apoyo económico, acompañamiento pedagógico. Para mayor información, entra en www.gob.mx/conafe. Gobierno de México. Tu yo'olal le máaxo'ob xooknaja'ano'ob tu yo'olal abogado yaan u káajal u máano'ob ti' jump'éel jaats, le jaatsila' leti' tu'ux ku k'expajal tuláakal yéetel u páajchajal u suuktal u meyajo'ob yéetel le túumben k'eexo'ob ku yúuchpajal ti' tuláakal yóok'ol kaab, ts'a'ab k'ajóoltbil le proyecto internacional uti'al u máas ma'alobkíinsa'al u meyaj le despachos jurídicos way tu péet lu'umil Yucatán yéetel tu péet lu'umil México. Beyo' le meyaj ku kaxta'al u beeta'al ti' le ja'ab yéetela' leti' jump'éel diplomado tu'ux ku anchajal ya'abach máaxo'ob yojelo'ob meyajo'ob tu yo'olal marketing empresarial. Bey xano' ichil u chukik 84 p'éelel ja'abo'ob ti', tak te' ichil le k'iino'oba' ku ts'íibtik yéetel ku patik jejeláas k'aayo'ob uti'al k'a'abéetkunsbil ichil u paaxal jaranas yéetel orquestas way tu noj lu'umil Yucatán. Leti' juntúul músico prodigio ku ya'ala'alo', ti' síijnaj tu kaajil Huhí, máax kitak tu ja'abil 1950 tu lots'aj u puksi'ik'al kajnáalilo'ob yéetel u láak' máaxo'ob yéetel ocho p'éelel jejeláas mola'ayo'ob tu'ux anchaji. Yáaxe' u orquestae' tu k'aaba'taj Dixi, ku ts'o'okole' jach k'ajóolta'ab yéetel Atlánticos, tu'ux le k'iin je'elo' jach che'taj uts bini ti'. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' kex ya'abchaj tak u 30% u tóoka'al máak le kéen ts'o'okok u kíimil, le yucatecos láayli' mas jach u ya'abilo'obe' ku jets'iko'ob u mukiko'ob u kimeno'ob. U chíikul le je'ela' leti' te' tu táan muknalil Xoclán, jump'éel kúuchil tu'ux sáansamale' ku mu'ukul 15 túulul máako'ob, ku ts'o'okole' jach suuk u yila'al u beeta'al u láak' túumben bóvedao'ob. Bey xano', bey jun jaatsil le u noj k'a'ana'an meyajil u ka'a pa'ak'al che'ob ti' kúuchilo'ob tu'ux ku wa'akunsa'al kisbuuts'o'ob, ku meyaj ku jo'olinta'al way tu noj kaajil Jo', ts'o'ok u pa'ak'al le yáax 17 p'éelel u kúulul che'ob ti' le 90 p'éelel ku ts'a'abil te' estacionamiento te' tu táan muknalil Xoclano'. Ku ts'a'abal ojéeltbile' 130 túulul kajnáalilo'ob ichil mejen paalalo'ob yéetel nukuch máako'ob ma' tu xu'ulul u k'amiko'ob le ts'aatáanaj ku ts'a'abal ti'ob tumen le Asociación Civil Pro Niño yéetel Deficiencia Mental Construyendo Sonrisas te' Paseos de Vergel, le je'ela' Dios bo'otik ti' le síibal tu yo'olal 247,000 p'éelel peso'ob ku ts'a'abal tumen u najil farmaciao'ob. Le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán, yuum Mauricio Vila Dosal, tu jo'olintaj le u káajal le meyajo'ob utia'al u mas nojochkíinta'al le Centro ti' Convenciones yéetel Exposiciones Yucatán Siglo XXI. Utia'al u páajtal u beeta'al le meyajo'ob utia'al u mas nojochkíinta'al le kúuchila' yaan u k'a'abéetkunsa'al 220 millono'ob ti' peso'ob. Le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán táan u p'isk'antik u mas ya'abtal yéetel u mas ma'alobkiinsa'al u meyaj le sector empresarial, le je'ela' yéetel jejeláas convocatorias utia'al le mejen yéetel ma' jach nukuch empresao'ob way t-noj lu'ume'exe', utia'al ka u mas ma'alobkiinso'ob le jejeláas meyajo'ob yéetel ba'alo'ob ku meyajtiko'obo'. Le je'ela' utia'al ka páajchajak u yantalo'ob ichil mas jejeláas negocio'ob. Way tu noj lu'umil Yucatane' che'taj ya'abach ba'alo'ob jats'utstako'ob yaan, tumen ichil u k'áaxilo'obe' yantak ts'ono'oto'ob, tu yo'olale' je'el ba'alak k'iine' le máaxo'ob ku k'uchulo'ob way t-lu'ume'exe' jach che'taj uts tu t'aan u jóok'olo'ob utia'al u k'ajóolto'ob yéetel u cha'anto'ob le jach jats'uts ba'alo'ob yaan way t-noj lu'ume'exe' yéetel u yu'ubiko'ob u p'áatal u wíinklalo'ob ichil u ja'ilo'ob le cenoteo'. Bey túuno' utia'al u yu'ubiko'ob le núupul ku yúuchul ichil le wíinklal yéetel le miatsil mayao'obo'. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' te' ichil le k'iino'oba' le táankelmo'obo' yaan u páajtal u yantal ya'abach páajtalil ti'ob utia'al u yúuchul meyajo'ob ichil le feria ti' empleo u jo'olintbil tumen le Servicio Nacional ti' Meyaj Yucatán, yaan u beeta'al te' tu k'iinil 30 ti' le winala' kitak las 8 sáastal tak las 3 tu chíinil k'iin. Le je'ela' tu ts'áaj k'ajóoltbil Iraís Barón Zermeño. Bey xano' le convocatoria ts'a'ab k'ajóoltbil Panorama Escénico, ts'a'ab k'ajóoltbil tumen le Secretaría ti' Cultura yéetel Artes, yaan u yáantik tuláakal le artistas máaxo'ob k'áat áantaj. Le je'ela' yéetel le convocatoria ku tukulta'ale' u ts'aatáanta'al le artistas yaan ti' le 106 p'éelel kaajo'ob way tu noj lu'umil Yucatán, ichil u ts'áaik u presentaciono'ob ti' u najilo'ob le wa teatros way tu noj kaajil Jo'e'. Bey xano' jun jaats táankelmo'ob yucatecos ma' tu cha'iko'ob u kíimil le heavy metal yéetel calidad. Beyo' le banda Adversus ts'a'ab u k'aaba' uti'al le mejor disco yéetel Beyonder, como le je'ela' jump'éel ti' le Osmium Metal Fest, leti' le jump'éel ti' le jach che'taj k'a'anano'ob tu'ux ku yúuchul le festivales ti' rock pesado way tu noj lu'umil Méxicoe'. Jach che'taj k'a'anane' u p'áatal ma' u k'a'abéetkunsa'al le plástico'obo', tumen wa ma' tu yúuchul le je'ela', le ch'i'ilankabilo'ob kun taalo'obo' yaan u yantal mas talamil uti'al u kuxtalo'ob yéetel u k'a'abéetkunsiko'ob sakja' yéetel janalo'ob ma'alobtako'ob uti'al u yúuchul kuxtal. A wojel wa'e' jump'éel pila ti' mercurio je'el u páajtal u contaminartik tak 600,000 litros ja'e', jump'éel ti' alcalinae' 167,000 litros. Ba'ale' jump'éel ti' óxido ti' platae' tak 14,000 litros ja'. Tu yo'olale' jach che'taj k'a'anane' ka kanáanta'ak tu'ux ku pu'ulul le pilao'obo', tumen le je'ela' jump'éel ba'al ku beetik yéetel ku contaminartik ya'abach kúuchilo'ob. K'a'anane' ka kanáanta'ak ma' u p'áatal te' k'íiwiko'obo' yéetel ti' jejeláas u najilo'ob ka'ansaj xook tumen ya'abach u beetik k'aas. Bey xano' le u beeta'al le kúuchil ku k'aaba'tik Museo del Cráter te' Chicxulub, leti' le u noj tuukulil meyaj ku ya'ala'al científico yéetel cultural tu'ux táan u xu'upul maanal ti' 80 millono'ob ti' pesos, ku tukulta'ale' yaan u ts'o'okol tu winalil septiembre. Beyo' te' noj kúuchil wa museo táan u tukulta'ale' u ye'esa'al bix le kuxtal le ma' lúubuk le meteorito yéetel bix k'éexpajik le kuxtal le ka ts'o'ok u lúubul le meteoritoo'. U p'íitkunsa'al le péeksbaj ku yúuchul ti' jump'éel k'ab, bey xano' u je'elel máak kex 15 p'éelel minuto'ob le kéen ts'o'okok u beetik ya'abach u horailo'ob meyaj yéetel u kanáantikubáa máak xan le kéen u beet ejercicios. Bey xan le kéen chilak wenele' ka u kanáant bix u chital wenel. Le je'ela' leti' jun jaats ti' le ba'alo'ob k'a'ana'an u beeta'alo'ob uti'al ma' u chíikpajal wa u yantal le síndrome del túnel ti' carpio ku ya'ala'alo'. In wéet kajnáalile'ex, ichil le súutuka' táan k bin, ba'ale' yaan k jáan ka' suut, pa'ato'one'ex tu ka'atéen. Los trenes de carga transportan toneladas de mercancía para contribuir al crecimiento económico de México. Para respetar el paso del tren, reduzca su velocidad y haga alto total. A los trenes les resulta imposible frenar a corta distancia. Obedezca los señalamientos. Están ahí para prevenir accidentes. No exponga su vida sobre las vías y no intente ganarle el paso al tren. Secretaría de Comunicaciones y Transportes. Gobierno de México. Problemas en el hogar, amor, suerte, salud, trabajo, negocios. Véanos de 11 a 11:30 de la noche por este su canal preferido, Comuna Universal de Videntes. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' uti'al u páajtal u kanáanta'al ma' u chíikpajal wa u yantal le várices ku beetik k'aas ti' u 30 ti' ciento ti' nukuch máako'ob, k'a'ana'ane' ma' u seten wa'atal máak jach che'taj ya'abach hora'ob. Ku ts'o'okole' ma' u cha'ik mix máak u sen poloktal yéetel k'a'ana'an xane' u beeta'al ejercicios. Bey xano' chíikulo'ob jach che'taj jats'utstako'ob, ya'abach u coloro'ob yéetel ku chupik jach kúuchilo'ob yéetel ya'abach jats'uts ba'alo'ob yéetel ka'anal ich, le je'ela' leti' ku p'atik to'on le ba'alo'ob k'a'ana'ano'ob ojéelta'an yéetel ku jo'op'sa'al ojcháantbil ku k'aaba'tik X'manikté Siempre Viva. Le je'ela' jo'olinta'ab tumen le u xnojochil le Secretaría ti' Cultura yéetel Artes, Erica Millet Corona. Bey xano' u ts'a'abal k'ajóoltbil le k'a'ana'an ba'alo'ob jach che'taj jats'utstako'ob yéetel k'a'ana'ano'ob bey p'ata'ano'ob bey miatsil uti'al k noj lu'ume'ex, ku ye'esik bix kuxliko'ob u noj lu'umil Kaanpech, Quintana Roo, Veracruz, Tabasco, Chiapas yéetel Yucatán. Leti' le ba'ax ku kaxtik le áanalte' Senderos ti' le historia, le je'ela' jump'éel paakat ti' ba'ax ku ti'alinta'al tumen u nojolil u noj lu'umil México, le je'ela' ts'a'ab k'ajóoltbil te' teatro yuum José Peón Contreraso'. Le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán táan u beetik jejeláas noj k'a'ana'an bejo'ob tséeliktako'ob, le je'ela' te' tu noj kúuchilil le periférico way tu noj kaajil Jo'e', uti'al ka p'áatak jump'éel jach maas jach ma'alob bej uti'al u yúuchul sutusut. Bey tu ya'alaj le noj jala'ach yuum Mauricio Vila Dosal le ka tu jo'olintaj le 11 téenel seminario ti' ingeniería vial. Le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán yuum Mauricio Vila Dosal tu yilaj u káajal u noj k'a'ana'an meyajil u t'o'oxol 2.7 millono'ob ti' libros kun k'a'abéetkunsbil uti'al u káajal le u túumben ja'abil xook, le je'ela' ti' 14 p'éelel rutas, uti'al le kéen k'uchuk u k'iinil 26 ti' le u winalil agostoa', u t'o'oxol ti' tuláakal u najilo'ob ka'ansaj xook way tu noj lu'umil Yucatán, tuláakal le kúuchilo'ob yéetel le nu'ukulo'ob kun bisbil uti'al le u ja'abil xook 2019-2020o'. Bey xano' uti'al u maas jach ma'alobkiinsa'al le oportunidades ti' desarrollo yéetel ma'alob kuxtal, beyo' le máax jo'olintiko'ob le Beneficencia Pública nacional yéetel way t lu'ume'ex tu k'ubo'ob 111 auxiliares auditivos ti' 60 túulul kajnáalilo'ob jach óotsiltako'ob ti' 13 p'éelel kaajo'ob way tu noj lu'umil Yucatane'. Bey xano' ku ya'ala'ale' le contaminación auditiva wa sonora ku yúuchule' tu yo'olal le sen che'taj ya'abach juum ku yúuchul. Le je'ela' ku p'áatal jela'an ti' le suuk u yúuchul ti' jump'éel noj k'íiwik. Je'ex le ku yúuchul te' tu noj k'íiwikil u noj kaajil Jo', le u najilo'ob koonol yéetel u láak' kúuchilo'ob je'ex u kúuchilo'ob tu'ux ku yúuchul káaltal, óok'ot yéetel u láak'o'ob. Bey túuno' máaxo'ob ka'ache' jach che'taj ya'abach u beetiko'ob seen ya'abach juum, le je'ela' tu yo'olale' ku beetik u yantal le contaminación auditiva ku ya'ala'alo'. Le bix u na'akal tu yo'olal ma' sajak ti' mixba'al, u yojel le sajbe'entsililo' ku yantal, le je'ela' leti' u chíikul le 35 p'éelel ja'abo'ob káajak u meyaj, leti' jump'éel ti' le meyajo'ob jach che'taj talamo'ob, leti' le ku ya'ala'al torrero. Bey xano' ichil u kaxta'al u ka'ansa'al yéetel u táakbesa'al ti' le mejen paalalo'ob uti'al u ma'alob k'a'abéetkunsa'al le túumben tecnologías, leti' jun jaatsil le noj k'a'ana'an meyaj, chuka'an meyaj ku jo'olinta'al tumen le sindicato ti' jump'éel empresa panificadora ti' ku ts'a'abal ichil le ka'ansajo'ob ti' verano ku ya'ala'alo', le je'ela' ti' u paalal tuláakal le u meyjil máako'obo'. Bey túuno' le je'ela' jump'éel jach che'taj ma'alob meyaj ku jo'olinta'al uti'al u ts'a'abal le ka'ansaj ti' le mejen paalalo'obo'. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' te' tu yala' 40 p'éelel ja'abo'oba', le u tukulta'al buka'aj u k'uchul u kuxtal juntúul máake' yéetel u kajnáalilo'ob Yucatane' ya'abchaj tak 13 p'éelel ja'abo'ob. Ti' 63 p'éelel ja'abo'ob ka'ach tak tu décadail 1970, te' ichil le k'iino'oba' ku chukik tak 75.8. Bey túuno' jump'éel jach ma'alob ba'al ku ts'a'abal ojéeltbil tu yo'olal u toj óolal yéetel u ya'abtal u kuxtal yucateco'ob. Bey túun in wéet kajnáalile'ex, ti' le k'iin je'ela' leti' tuláakalo', che'taj ya'abach Dios bo'otik. Je'ex suukile' meyajnaj a ti'ale'ex a wéet kaajale'ex Julia María Chan Xicum. Ka xi'ik te'ex yéetel ya'abach utsil. Feria Artesanal Tunich, del 26 de julio al 4 de agosto, todo hecho a mano. Contaremos con artistas locales como Pierre David, Los Méndez, Cleyver y muchos más. Michoacán, Jalisco y Guanajuato, invitados especiales. Te esperamos en la comisaría de Dzityá. Mérida me mueve. Ayuntamiento 2018-2021. Uay, estoy aburrido, ne. ¿Qué haremos este verano? Uay, no lo sé. Si estás aburrido, vente a vivir el mejor verano con nosotros. Dunosusa presenta el Bailongo de Tele Yucatán y La Mejor 90.1. A partir de las 12 del día, ven a mover el botachish con Los Méndez, Banda Canek y Liberarios. Del 14 de julio al 18 de agosto, las playas vibrarán con el Bailongo. No te lo puedes perder. Patrocinado por Cerveza Montejo, todo con medida. Centro Universitario República de México. Lubricantes para tu motor Mobil. Al Chile. Y Servicel. Y comienza el Bailongo, chamacos. El Bailongo de La Mejor 90.1 con Tele Yucatán, chamacos. Este verano 2019, así lo estamos viviendo. Por supuesto, los compadres